Ina mla ya ima. Ode ya mi ma, mantsɛ ma. Oh, okay. La nu ko kuro. Ebi ɛ. Eya ya futa, hey. Ebii yiwala. Eko yiwala. Sumɔlɔ fɛɛ yiwala. Naa, mɔ ko fɛɛ mɔ ko tete yiwala. Ajɔ naa ya wa. Onitsɛ ajɔ. Tswa. Fiba to ɛ yɔ. Akɛ wɔkɛ ebii aba ko ni asha ma wɔ ni wɔye wɔ da ko ni nɔ ta. Ni nɔ ta ko ni bi ni. Ni nɔ ta ko. Ni nɔ ta ko. Mɛni efee gbi jurɔ? Mɔ ŋshɛ lɛ kɛ ŋwo. Okanshã. Yɛn. Jɔɔmɔ ni yɔɔ mli akɛha lɛ. Aye abua lɛ. Enyɛ lɛ fɛɛ ni kɛ oshi awo lɛ. Kɛ enyɛ lɛ, musu kɛ maŋsɛɛ fɛɛ akɛ lɛ. Mɔ agbele gbɛ wuji ni bɔ lɛ. Agbele gbɛ kumia. Efee ni kɛ tsu ni damɔ lɛ. Yao. Oje na mayi na mashi wɔ. Yao. Shika mi ye, ami ye, ekwe sa wɔ. Yao, yao. Obi jɔɔmɔ tsɔɔmɔ kɛha lɛ. Yao. Enaji fɔmɔ fɛɛ fɛɛ ji. Yao. Yao. Osu kura te na ko kan shi. Dia ma ko ko. Yao. Yao. Afi oko ko sa ko. Ko ko. Yao. Ke je mo je abo. Yao. Onyame, ogbome. Tsɛ mɔ ko fɛɛ mɔ. Yao. Ni aye abua wɔ. Ni abu fɛɛ mɔ ntsɛ. Yao. Ni enyɔ nɔ. Yao. Aye abua ni mɔ etswa. Yao. Ko de ni ba de kɛ ya ya. Yao. Ni fɛɛ ni kɛ tsu ni damɔ lɛ. Yao. Tasɛ nɔ kɛ ni. Yao. Ni aye abua ni kɛ kula kutu ba bi. Yao. Mɔ ko fɛɛ mɔ ko ni to shɛŋ wɔ lɛ. Ni manyɛ ni ehiɛ ni esa ni maflɔ ko tu ko ni sɔtu ye. Yao. Ni mabi kpatu gbele ha lɛ. Yao. Mabi oshara ha lɛ. Yao. Mabi ela ni okatsu lɛ. Ni kɛ mamusu kɛ maŋsɛɛ. Yao. Efɔŋ fɛɛ ni ama lɛ fɛɛ aje. Yao. Jɔɔ ye. Yao. Ni akɔ lɛ. Tswa. Numo. Yao. Yao, yao, yao. Kɛtsɔ, kɛtsɔ, kɛtsɔ. Eni o. Eni a. Nta bo kɔmɛ la oyɔ. Nɔ ni eshɛ. Numo Rɔmu. Jaase. Bɛ. Ni o kun fɔ nɔ o ni. Obi akɛ mi nɔ ni. Agoo. Agoo. Amɛɛ. Agoo. Amɛɛ. Agoo. Amɛɛ. Amɛɛ. Bɔ ma wo. Bɔ ma wo. Bɔ ma wo. Kɛntɛ bi ma fa ne mu kɛ hwehwɛ ya wɔ ne ni. Ɛwɔ bi. Ndi ni. Badu koko. Ndi. Yo, Badu koko. Ndi, Roman Ridge. Roman Ridge Airport kwankyɛn. Ndi kɛnkɛn. Na nkyɛ ɔmo ne ne. Ayi abo ana. Ayi abo ana. Nkyɛ gyama wɔ gye abo. Ɔkanhyɛn. Fi oklo. Oku. Oku me. Fi eme mɔ ko fɛɛ mɔ ko, ntse ko ma shi ko. Kɛ ntse mɔ la kɛ ntse mɔ, ntse mɔ. Ntse ni ko ni ya, abu awo bi lɛ. Akɛ ni ba fita wɔ yi lɛ. Hana jumɔ kɛ ni lɛ. Hana ji shi to. Fɛɛ mɔ ni kɛ tsu nɔ, akɛha lɛ. Enaji fɔmɔ fɛɛ ji nɔ. Ewo mi nji o, eshi te mi nji o. Kɛ ka tsɔ ni se, ni tse tsɔ ni ko dɔ. Fɛɛ ni ba ya. Ni ata o, ati kidi gilɛ mɛ. Aka wo ebe. Na mo mɛ tsɔ mi. Kɛ di ba ne kɛ ya ya. Eya ya futa. Na duro, na ya kwa. Kɛ sulu kpana ko kɛ sha wole. Ya ni fa ja. Ya ni ma la fa ni ko tsɛ. Ya flo ko so to ya yi wo. Akɛ ha ni. Eye kunu ye wala shi. Alo ese le tanu. Wa ka mi ga o sha ni ma ba se. Ana ye lu ko kɛ mi jele. Ye lu mo mo ayo. Ni sha lo sha bra. Ni actually ana sara jele. Shi ni actually ana shika kɛ wala kɛ la wo je. Jɔn mo ni o. Ya ba sa wo. Shi mo ka ye. Kɛ ye ne shi wo. Shi kɛ ye ko sa wo ne kai wo. Ya wo se. Ya wo. Bɛ mi. Shi ajɔ. La ba o fe. Tswa. Ya wo. Ya wo. Ba to, ya. Fɔ ba tso fi. Kanu ko bɛ jɛ ŋmɛ nɔ a b'a caya. Olu b'a sa. Agbe ko lɛ sa sa. Ani ba mi tɔ de ko. Ni fo ko lo sa. Ni fo ko lo. Adu. Ni fo ko lo. Ni bi ya ni. Mɔ ko fɛɛ mɔ ko. Ni kɛ ne su ajɔ. Ni bi ya ni o na na to, a to lɛ. Ni fo kɛ mɔ ko bi. Jɔ. Ya, ya, ya. Adu, adu, adu. Ya ni. Komu kakla, komu kakla. Bɛɛ lɛ ka tsɔ ni sɔ ayɔ. Nuɛlɛ, nuɛlɛ, eyɔdi. Kɛ nua nuɛ ŋmɛ mi kla gbina. Akɛ, nle nɔ ni ya ni. Blɔwu, nani, nani, blɔwu, blɔwu. Ayɔ. Sɔ ayɔ. Ayɔ tui. Boko bɛ ya mi. Ba kɛ si bɛ tɔnɔ. Kɛ na bɔ ni kɔn mi wɔ. Ewɔ, kɛ bɛ kɛ na bɔ ni bɛ tɔnɔ. Ni kɛ wɔ si ni si ka tɔ. Isha fi, isha fi. Amen. Abu tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Amen. Abu awɔ fɛɛ lɛ ba ko abu awɔ naa. Lɛɛlɛŋ wɔbi wɔkusum naa. Shi wɔbi wɔkusum naa. Wɔtsɛmɛi. Wɔshamɛi, wɔbiɛmɛi. Yaa kɛ biɛ nɛɛ kɛ asha bo awɔ biɛ. Bɛ okusum fɛɛ naa biɛ bo. Bɛ eye emu. Ojo ba. Wɔsha. Anɔ omanye biɛ. Ajumako manye biɛ. Kotobabi maŋtsɛ biɛ. Ofainɛ kɛ tsɛ nyɛ kɛ nyɛ kishi. Kona na nyɛ. Anɔ omanye. Ajumako manye. Airport yɛ dɔ. Roman Ridge U N maŋtsɛ. Airport Roman Ridge maŋtsɛ. Kɛ Nii Agbo, Kotobabi maŋtsɛ. No sign. No, bɛ NF. No sign. Ewɔ, kɛ nyɛ ana bɛ biɛ. Atsɛɔ Kotobabi maŋtsɛ, atsɛɔ lɛ. No, atsɛɔ lɛ Nii Nortei Agbo, ni ji enyɔ. Ona yɛ fɔ fɔ fɛ fɔ tɔmɔ chɔk. Airport kɛ Roman Ridge atsɛɔ lɛ Nii Badu Okropong, ni ji klɛŋklɛŋ. Ajumako manye. Sɛminyao. Samanya. Owuba. Samanya. Ole ke wa ke do. Samanya Owuba. Ni ji klɛŋklɛŋ. Amɛgbɛi. Ewɔ sani gbɔ kɛ bulɛ. Aba amɛgbɛi. Nyɛtswa, ni omanye. Afee nii. Amen. Tsɛ yɛ mɛ. Amen. Agoo. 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 Maŋbii. Maŋtsɛmɛi koni lumɔ abɔ ni yɔɔ biɛ nɛɛ. Miiha nyɛ fɛɛ manye. Miiha nyɛ fɛɛ manye. Miiha nyɛ fɛɛ manye. Wɔbii ni wɔto, mɛni amɛfata wɔ yɛ biɛ nɛɛ. Amɛba kɛ nine kome. Wɔhere amɛ kɛ nine enyɔ. Koni amɛkɛ wɔ ayi shɔ do ba. Koni amɛkɛ wɔ ayi shɔ do ba. Koni maŋ aya hiɛ. Nitsumɔ ni amɛba, amɛbatsu. Amɛmu nitsumɔ mli. Koni jɔɔmɔ ni yɔɔ mli, efee amɛnɔ. Amɛtswa, ni omanye abla mli. Nana. Oje mi ni. Eya wo. Yanu, yanu. Wɔkɛ bii enyɔ. Nii Nortei Agbo, ni ji enyɔ. Nii Badu Okropong. Nii Badu Okropong, ekwɛ, Roman Ridge kɛ Airport. Nii Agbo, ni kɔ, ni kɔ. Wɔkɛ gbele nɛɛ wɔsha nɔ wɔsha. Wɔbasha. Odi ba fi na gba, e ase. Wɔbi nyɛ nɛɛ kɛkɛ kɛ, odi ba yi gba, wɔba fi ni gba. Wɔkɛ odi ba yi gba, wɔkɛ ni wɔsha. Hey! Kute, kute, kute. Ite nɔ, ipo ma wa, ina kwa. Ba yi kwa. Yes. Efee akɛ mɔ fɛɛ ni afeɔ, mɔ fɛɛ ni yaa nɔ yɛ Osu lɛ. Obi ni yaa nɔ, obi ni fite. Ni ahe obi yɛ. Bi wɔsɛɛ wɔja Ashanti, wɔja Ga, wɔja nii, wɔja nii. Ao. Beni atsɛ lɛ Nii Nɔ, atsɛ lɛ Nii Otɛ, atsɛ lɛ Nii Otɛ. Wɔ akɛ Nii Nɔ ekɛɛ. Yɛ Osu school nɔ. Ni bɛ sɛ bɛ ba na kai. Ni wɔfɔ fia ko, ni Kumasi bɛ da kai. Ashanti ni shi bɛ da kai. Mose bɛ da kai, Osu ni shi Ga too. Ni wɔfɔ fia ko ni Ga. Ni wɔfɔ Osu ni Ga. Bɛ amuna, tinka, bɔrɔ ma. Egbɔ ni eto. Ni akɛ shi ni shi awo maŋtsɛ. Beni wɔna awo maŋtsɛ, ni awo maŋtsɛ, ni wɔshi ni tinka. Owo maŋtsɛ, owo Ashɔŋ, kɛ oshia emu. Oshia nakai owo, ya owo maŋtsɛ, owo shia mu. Owo maŋtsɛ, owo shia ni ya do akɛ. Owo maŋtsɛ, owo ni suru, ni bafo, bato, tomo, ni wɔsɛɛ do gbɛ ma gbɛ lɛ, ni sɛɛ ko gbɛ lɛ. Ni wɔna mɔ yi, ni mɔ ni wɔfee. Mɔ ni wɔshi, wɔsɛɛ lɛ yi, ni mɔ yi, ni tee, ebi yi na mapɔ. Mɔ ni wɔta shi, mɔ lɛ, mɔ ni ya nkwale. Aloo mɔ lɛ ni, de, beni na mɔ lɛ, yeli ya je, sɛbi kpali. Oshia ye maŋtsɛ jɛmɛ. Oshia ye oshia ni ka Ashɔŋ. Oni akɛ maŋtsɛ oshia fɛɛ na pɛ. Oni kpaŋ Osu maŋ fɛɛ fai. Ni wɔfee ekome. Omɔ Osu lɛ. Otu wɔfee wɔ shika, Osu lɛ, akɛ shika mɔ Osu lɛ. Shika jɛ Yoruba. Oye ni Osu lɛ wa. Shi mi yɛ sane ba ya kan. Bɛ ni te, enyɛ Osu mli. Diɛ la nɔ mli. Shi enyɛ mli. Amɛkɛ tsu amɛ mli. Bɛ wɔnu. Bɛ wɔku mli wɔnu. Bɛ amɛkɛ naa mli nibii, bi Osu amɛjɛ. Bɛ amɛkɛ naa mli nibii, Osu maŋbii, bɛ Osu wɔnyɛ shi. Osu wɔnyɛ shi, wɔfee nɛɛ sa. Bɛ Osu maŋbii. Bɛ naa mli ja shante. Te male no fu bɛ nibii, eko nɛɛ sa. Amɛbamɔ kpata wɔ shika, ni mi yɛ sane ba ya kan. Wɔbɛ ko fee mli. Ni akɛ bande, yɛ kɛ ta nyɛ. Bande gbɛ. Ni kɛ mɔ fɛɛ mɔ kɛ shi, mɔ fɛɛ mɔ, eko ya ban, ba bu yɛ bi. Ni kane 75. Ebana kɛ shi. Kɛ akɛ bande, ni bande ba. Bande fite ma, bande fite o. Oyɛ mi, ni yɔɔ ni, maka, ofee kome. Ni ofee, ni shi Osu, ni ofee kome. Afi ni abɔ kome. Sɛbi na afi ni baba, na be, ni ba, na be. Sɛ wɔfee kome. Ni wɔna maŋtsɛ kome. Ni Osu baye, ofee wɔ. Wɔna, ofee wɔna maŋtsɛ kome. Bɔ fɛɛ mɔ wɔ shika. Wɔ shika, gbɛ ja otu wɔ lɛ ba. Kaba gbɛ lɛ o. Wɔnu nibii pii ni esa ni afee Osu. Osu bɛ kɛ bi. Ni mi fee shi ta, mɔ bɔ shi ni mɔ ba. Ni na wala, wɔkpa, ni bata shi shi. Ebi ni, kpa, ni na wala. Ni shi na ta. Kɛ ni je ni ko ni to, ni na wala. Je bɛ ni fite Osu lɛ. Amɛ Osu wa ni. Mɔ bɛ, je to, mɔ fɛɛ, mɔ na ashi Osu wa ni sɛɛ kɛ. Tɛ no ye. Mɔ bi ma shi Osu wa lɛ, do ni shi ko. Akɛ, ebi Osu ba, de, efee Osu ko bi. Mɔ sɛɛ, ni bɛ je wa, mɔ sɛɛ da mɔ kɛ jɔɔmɔ. Bi, jɔɔmɔ kɛ nira, kɛ ko fɛɛ mɔ kɛ wala, kaŋ lɛ. Ko shi da mɔ fɛɛ kɛ lɛ. Kɛ fɛɛ fɛɛ mɔ sɛɛ, e na wulɛ. Shi, mɔ de ba shi da. O fɛɛ lɛ, o gbɛ. O gbɛ ni mɔ sue. Ni mɔ, o ma ko, o ja gbɔ tɛ. O ya do. Agbala la yɔɔ mɔ ba. Ashitɛ manyɛ ba ee. Onyɛlɛ, onyɛlɛ, onyɛlɛ. Ayi nɔ ee. Bi sala ni. Ayi nɔ ee. Onyɛlɛ, ashitɛ blɔ manyɛ. Onyɛlɛ, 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 ashitɛ blɔ manyɛ. Yɔɔ mɔ ji. Hey! Afee nɔ ko fã. Tee gbatsu naa. Anɔkwale bɛ mli. Akɛɛ, nɔ tsɛ bɛ he. Ni kɛ mɛi ni amɛkɛɛ, amɛtsɔɔ mi yoo lɛ ni ekɛ tee gbatsu naa. Amɛbaanyɛ, mɔ ko baanyɛ atsɛ egbɛi. Osu Ashante, ekɛ enyɛmimɛi yɔɔ jɛmɛ. Nibii komɛi ni esaaa ni afeɔ, ni ekɛɛ efiteee he ni afee. Ewo eshi, ekɛ Akwamu Yakase Maŋtsɛ. No etsɔɔ akɛ, ekɛ yoo, Akwamumɛi ni ekɛyɔɔ biɛ, jara ekɛ amɛ yeɔ. Kɛyashi be ni eshi, ekɛ amɛ wo Yakase Maŋtsɛ, eba yɛ Osu lɛ fɛɛ. Wɔ mɛi ni amɛkɛɛ, nɔ ni efee nɛ, amɛna amɛtsɔɔ mi yoo lɛ gbɛi, kɛ mɔ ni fɔ yoo lɛ, kɛ enyɛ kɛ etsɛ lo. Anɔkwale lɛ, eko ni bɛ. Osu maŋ nɛɛ fɛɛ, mɔ ko bɛ ni baanyɛ atsɔɔ mi yoo ni ekɛ tee gbatsu naa. Mɔ ni atsɛɔ lɛ tɛŋŋ, kɛ etsɛ aloo enyɛ gbɛi. Wɔ akɛɛ, amale ni. Amɛkabu nakai wiemɔ. Ni ji ni tee nɔ lɛ, enyɛ hiɛ ni aye lɛ eba. Ni eba, ebatsu nii jogbaŋŋ. Nitsumɔ mli, ewɔ ŋmɛnɛ, Sɛi Kwami ba. Sɛi Kwami. Ji Osu efee paramount. Sɛi Kwami ni mita nɔ. Kɛ akɛɛ sɛitsɛ, lɛ ejaa sɛi, lɛ etsuɔ sɛi yɛ nitsumɔ. Nitsumɔ fɛɛ nitsumɔ ni ji sɛi yɛ nitsumɔ, sɛitsɛ lɛ etsuɔ. Hewɔ kɛ mɔ ko kɛɛ akɛ lɛ etsuɔ sɛi yɛ nitsumɔ, esaa sɛi tsuɔ. Eyatsiɔ ba kɛ nibii, ni akɛbajaa sɛi. Etsuko sɛi yɛ nitsumɔ. Etsuɔ nii. Mɔ ni kɛ mɔ ni eba, ni eye mɔ ni eye, ni ebajaa sɛi yɛ da. Tswa, ni omanye aba. Mɛni omanye? Ofainɛ, obaanyɛ ogbɛi kɛ ogbɛnaa yɛ shi. Ofainɛ, wɔna akɛ afi nɛɛ nɔ ni eshɛ wɔ, ni ji oshɛ gbɛ kɛha Galamsey fɛɛ. Despite, Ode ya mi ma, mantsɛ ma mi mba. Ingani awola wo bo she, wo bo she.